Waama diggoona beetote oogeet Kafi Televizhiiniyade dabbechinoot, Kafi Televizhiiniyadoche goorosh qannitaanino yechi giddeton haaneno yaabe Mihret Maamiye Gogedemtaani ciiroch beddaana nunna tookki aggiboot. Haanena waanno beshemmunam. Dagge abi keeshshowochi qechet koyena boona daakkibe waat beemi axxirton kettiyoch beeti uumiye iiqqo ubba gaache shuuno qaamotnon no ibbatit Kafi Guude Bilxiginne Paarti naayino ona yaabechino gettitete. Yaabechino ona naayina obin boono gettito goore showechona agete mooshitoommoch guude daggeyoch aggit hibretan ochi boyyochonane taadde solli sembetichi daakkubete. Dagge abi keye showena odaggoch halleti gine koyo agete guudochira nebet showena otommoch wodde gabbon allibe waate. Ebino qindire beshe Hormuzon daakka barbare giixe shuurare gomminao hichebe womo beemi axxona gatiye daakkon qemoche qemoch daakkibe dane. Ebushina shaahe mooshena otommoch boono shalligon qoodet Kaf Guude Bilxiginne Paarti naayina ona yaabechina odaggoche doono Belay Bayina doono Daniel Karkay boono immit shalligona irto agete daqqona waatotun emmo gaatino. Indittinona Itophiyoommi battiriqci daqqoch beeti showena otoommoch wodde kephoon halli beetotunono koonjitete. Agete daqqocha shaggi beet miixxi beet ikkinno and qindirolla abzaanyo, agete macco gaache beeto ebi mekaakkelenya misiraaq gette bi showena waane waa beet qindiroone. Qindirolla bulle mooch, mootero geto akke. Ebichi qoodooch and qindiro aaddi ine buwa waabeto. Koyon, koye miixoona and qindiro ikke botochi ikke bi marrate beetochi woye. Yeeyo bi gidde be xaoche and kuxe ene beto. Ebina wodde irto waabete getono, wodde agete shoyno. Betele wotta noochi dicca beet shono ne bat. Dicca no beet shoto ne qoodooch. Shiichi amo qaawihe, qanno qaawihe. And taato shuune beeti gamini paarti shuune bee shuuno beete. Taatona paartina koce bi shuune bee shuuno beete no shoocha. Andamo hin qindiro shappi waa beeti qoodoch we, ane beeti qoodoch ini አረንጓዴ የማይበገር ኢኮኖሚ ከመገንባት አንጻር፣ and elektrikooch gachem ande nedaaje takkayona hin kero hakkimmo hin ogetone. Kaamelo tuneba, kaamela aynete non taato geemmoch daaggibiti. Bi echi shafiro beete. Ebina annoch beet irtena on. Ebina kettiyoch taato, paartiyo yechi ishuune be shuuno beete. Ebotta ooge gaaco ne getone no shoye ekonomich. Ebishallige immechinaw daakkona irteenawn haa'yona beshoch maaci iqqeenawn kuphiyona shoye maaci ariyenawn taatona gaachonon qaayimmi gooretommocho dane honeytete. Ginon nabotun yona waa beeti irteenawn aabchireeshe no beshemmo, yaabechinaw aabchireeshe boono beshemmo, naayo aabchire bi gettemmo, ibetemo geda, ikkinno bat bat. Ibaariyo baach. Ibaariyo. Irtoon gogoon. Irtoon gogoo qayi gaata beshiyaanone. Irtoon gogoo qaawihe. Irtoono goge irtoone geto qaawihe. Hinaro politiko nawaat irtoo toonone. Hinaro yaabe irtoo nawaat irtoo toonone. Illa no kushoch aalli mooyo. Ayich magbeeto tune qoodoch. Bi beet gommonne ite ibaata irtwaat qoodoch. No hinich bedda waa beet moyina on. Qoophi gaacho. Biinna biinna maaxiyo. Irtoon neechonna irtoonoche ne irtoo beshi aggeto. Irtoon gogo. Taatoon dego. Maccech irton ariyo. Beteley naayona yaabechona ikke kishotuna, ikke kashotuna ishuno qaawi. Miknaatum yaabi beetinao haddona giyechena one. Naayo wotta meetone. Yaabecho irton naayo dego qaawi. Naayoch wotta yaabecho shalligo besho qaawi. E shako ge gaata in showe andi bi kecheti irtoche, andi bi geti irtoche katine gooroch kechemmine ebiyo ba tuniya nomon irtoo hinaro nooch malloone. No maaci kunatitino no kuphiyemmi irtuwani noonna noonna andin irtoon nabootunire no shacemmirto no kaaremmirto toonone ebiyo taato gaawchine bi shuune beeto maachi diplomasin ciinnimmona koninona andin ginona gonda getano koninona gaawa getano gettemmo waallone no gaashitinoon quyibe no hammem diplomasi shuunebe hamana anno showe bishalligiti gaawe daqqoch kechemine. Taato ebon meerteenao danemmina otunon shiichi kaayitotunon malletetnao wotta doono Kero Garena doono Kifle Haylena. Shiichi kotet kaattenaon taatona shuunetommoch hecho qaayimmotunono shalligichitete. Lebeti irtenao halli ayete geta neexemino toonne getone. Maachalleeti koyo noan shagache, noan waatache geto akkaachon getone. Andi showe ikke mandero weyina ikke kuxoochi giyetine getone. Ikke xaawooch halleeti mooyo, qiyaano yaano shaggi beeto noono begga beetono qoodooch. Ebin wushu akki beeti shuuneena'on, taate daqqoona beet kuxina wotta, ebi aaf shuune bi shuuno noo gatane ambechena, beshit kaattoona, maccoon, irtooch, kicho akki beeti, koonjee yameena'on qanna ina, kindi ishuune bi qaawetone. Ebin wotta, naayoochi qoodo beete, yaabichoochi qoodo beete gotone, ebaree shuuno, bi kutugudoona, ichete ane bee shuune gatteena. Shayooch noo Biltsigino ebi aaf, beeti goyee gatto ibeetoon, and wodde gattooch, uche gattooch bi dammo beete, ebi gattoon yaabeeti kutgudoona beegotone. Boono kutoona, shuunooch gi'ina, maache giijoon dakkama beet mooyina'on, macci iiqqoona umi ina, shuuna ano shaadigaata, irteena'on, kettemoona ketti hakki beetoon on. Digene ina buddele shuunooch gimo qaawi beete, qoyitoone taambeeto, ebichi goorooch, wonde tagetet ikkittino tayito, and noo kitaamitooch, noo begga beet mooyina beete, bee mooyo and, bannee gijo waxi beeto, asho bootooch bootooch shuuraachimmoch irto alle domone, and koon teeti, naafte weena nadaje, qindiree allit noo jiitiitoon gazana. Ebi qindiro, noo kitaamitooch waatoon, shoyee daqqoono to raba, noo kitaamitoona, shimee bee gaacho boona geta, kotee beet kaattoona beete. Ebi kaattoona, shiichiyo gabba beedo mooyina'on shiichi ina. Beteley maccoochi gaachittinoon, xebbotun ishuune doommoch, noo ubbiyoona, taato koti beet kaattoon shiresh, maccoona, yaaboochoona, yeshe ishuune beete gaata, andin irto, yaach bichaachem geto akkana, ikkotaano beete gaata, amoom irteena'on, shaaddoono kabe qoodooch. Itiyoophiya wotta ebom irteena'on, shaaddoona ikkittinoon beshoona, archeti, bitunona qoodo, ebi taarikoon wotta and bee shiijero, shiichol bi qaa beeto, gubbooch ina, dicho bi qaa beeto tunoon, tana beeti wocho getone. Aakkiti iraqqoona daneti irteena'on beshooch, ikkittinoon kuphiyoona, maccino iiqqoon, taatoona gaacho qaawiheemmo noo wochone. Waraafe poolise komishino haricho imi beebi yaaggich batti batticho tuneti koote poolise nayina'on diirite. Diire shafrooch waraafe inde qejjechino daakka poolise komishinereena'ona barbare ogooge shuune wulleena'o danee qoodetete. Fitsum Tashomich daakko beete. Diiree shafrooch danet waraafe poolise komishine komishinereno Doktar Kaas macce diggittinoona iwech shuraaro beyemmoch tuniyooye bara umiye gaachittino quyeemmoch poolise sarawitoon haricho indittinoona qaawiheetone. Ebina poolise saayinsoona taate sheeroon taate kaattoona harichoon daamoona diiriyooch boono shagoon komishiner Doktar arichitone. ተቋማቸው በቆዩበት ጊዜያቸው ውስጥ በክፍልና በመስክ ስልጠና በተጨማሪ በተለያዩ የልማት ስራዎች ላይ ተሰማርቶ በርካታ የልማት ስራዎችን ሰርቷል። Diireet poolise nayina'o waraafooch ubba beet kitaamiteena'och ixoona geemmina'o tunoono arichiyoona. በግላቸው የመጀመሪያ ከመሆኑ በተጨማሪ ተመልምሎ ወደ መጡበት ሳይሆን ወደ እጣው የሚፈቅደው ይሆናል። እዚህ ላይ የመንግስት አካሎችንም ልዩ ድጋፍ ይጠይቃል። Nayina'o shoyechono tuneba waraafe tiqqe ikkittinoon quyiyoona taate sheere shafro oogiyemmoch boono qoodoon kechemmocho echetone. Waraafe diggittine beere wulleno doono Andinnet Ashennaaf waraafe taato bi neexet qabini gooroona batti batti kaallich bi diirit konistaabile poolise nayina'on boono tunoona oogetommon emiro waayoon gettichi diireet poolise nayina'o poolisittine wuroon keyoona boono maccoon iberittinoona gaacooch boono akkoona waama emiritote etone. ታላቅ ኃላፊነት ለመሸከም ወስናችሁ አስቸጋሪውን የስልጠና ጊዜ በስኬት አጠናቃችሁ ለዚሁ ዕለት በመብቃታችሁና ህዝባችሁን ለማገልገል ዝግጁ በመሆናችሁ እንኳን ደስ አላችሁ፣ እንኳን ደስ አለን ለማለት እወዳለሁ። Pooliso sheeroon oogiyoona baroo oogiyemmoch tuniye wullittino biich icheto tunemmona maccoon shuunechoona diggittine doono tunoona ebi xappet wullittinoon daammitina'o tuno getoona waraafe maccooch diggittinoon quyiyoona uumiyoon shittiyooch hakkiim iiqqo daakkeyoono biritone. Waraafe taate inde qejjechino Doktar Injiner Nagash Waagesho ona maccoon gaacooch ebommono ichet maggi harichoon kuphittinoona toocoona diiriyooch shaggit nayina'on waama emiritote etone. Waraafe diggittinoon ikke shaaddoon kaama diciyo hakkiit diire shafro tunoon getoona diireet nayina'o boonoshich ichet adiroon iberittinoona wullittinoona boono kechemmocho shalligichitone. ከፊት ለፊታችን በወታደራዊ ዩኒፎርም ራሳችሁን በክብር ያጌጣችሁ ወንድሞቼና እህቶቼ የክልላችንና የመላው ሀገራችን ጠባቂ የክብር ዘብ ናችሁ። ህዝባችሁን በጽናትና በልበ ሙሉነት እንድታገለግሉ የተመረጣችሁ የተከበረ ሙያ ባለቤት በመሆናችሁ ኩራት ሊሰማችሁ ይገባል። Inde qeejjechina'o daakkona waam ageenooch shoyet qona gawaateem shabaatinne tiqqe kaacoom diggittinoona dimokiraase kaattona bi gawaateemooch ubbiyo bi qoode heenoon keyeegetona ceegoon beshitoneem. Harichiyoon gaawe daacho kobarit poolise naayina'oona haricheechina'o ebommono iibaariyo geddit kuxina'ooch mixe worqatoona wojjo icheete. Daakkona harichiyoon dane diireet qoppechina'o maccoona taato boonoshich immit adero tate kaattona shuunoch heechiyona boono waane quyeemmon kechemmina'o tunoono gettete. Destaanaa ta waayebeete. Ebi beddaana sivile hiyooto taachinna wodde booto wonjeelenye na'on wodde baqqa safara irtiyi beeti na'on giyona wodde moyona shayon dakkami beeti na'on, aqim dakkami na'on, dakkami beeti na'on ta kalakka hamireesh, ta galaggaleemooch, hizbon ta galaggaleemooch, taami are wonjeelon ta kalakkaleemooch. Oogicha imiroon taach waayeto. Ebi baqqa bulle anoon ilifaatoon, bulle anoon ebi no beshiito oogicha imiritoon. Gallaam hone ebich no icheeti no giddeetoon, no geet no qaaloon no hizbooch no maccooch arichiye tatona shuune beeti no killile poolise ixiratoon tachooch gaminitoon xabbayooch qanash qaalo geya oogicha imiriton. Ebomon wotta ebomi hariche xaa'o katinooch bi beemona harichon danooch ooge mallo halliyona emiritina'o tunoono gettiteete. Land gette beeto mone no woraafo, bat addisoone ebich godooch no bat ikkinno noone, ikkinneya tamarraaqo noone, ikkinneya diireecho noone. Ebin iddilenyo noone, ebi geto iddilenyoone. Nooyoba no zoonoochen malammale beshooch 700 noone, 700cheene 200 waato, no iddilenyo noone. Ebi no danet no malloon keyeesh no waati no zoonoocho tunaba no woraafoocho tunaba tikikkiloona gaawuchi shuune no maccoon imirikkooche no hiinich no daneto gaawe shuuno no daneto gaawe toocooch beche ana no alaamo. Are am kabaade gaajo no bi immitu noon, kabaade baqqa no Kafi zoone daggoot ebi af masalxenye bi immi qaayona beeti wonjeeli na'on, wodde beeti wonjeeli na'on kalakkaleech ebiyoomona ta shawobe ina ta shawo galaggale ta akkabaabi bi beemona aroo ta galaggaloona oogeti simmeeto deste simmeeto ta waayi beete. ቡድንተኞችና ሽብርተኞችን በብቃት በትጋት ለመመከት ቃል እንገባለን። Boono faabirikoocha xurittinoon daakkii kemoona bareena'och kishe quyooche keyo shuune boono beemon Wushwush shaaye umiyooch giit gochi qeechina'o gettiteete. Gochi qeechina'o boono shaaye yeyyoon Wushwush shaaye umiye kocooch giddi boono beemon malleteetete. Woraafe miidiye neetworko haan ikkiton Saami'el Qoccit dabbimummon giddeemon. Kaf guudo Gimbe dubbiyooch Michiti xuggooch 1997 maare natooba shirte gochi qeechina'oona 6 hektaare showooch uumo kotteet shaaye umiyo hanach shirte xuggeena'och gaminoye daakkona meeti gochi qeechina'on gaachecho tuniyetone. Toommooch danehe yeyoon imaani kiikkeret showooch bechiyoona yeyoon imo hakkii beet ebi shaaye umiyo ikke kaalloon beche'i meetinatina'och gaace immi bi hakko bare becheena'oye biin bari beeto tunoone ye gattona shuunooch giit gochi qeechina'o getti beeto. Ebina shaaye umiye shuuno daachechone yet gattona giit gochi qeechina'o umiyon boono kottitoye hach boono beemo gooroche goorooch shadde be womoye besheta meeti gurmaashena'och shuune malloon hallee toommooch boono danoone bireto. Andi goorooch boono koco 2 miliyoonoye dambe kapitaalon koberiyoye daakkona qemqemona 40ye dambe gurmaashena'och 500ye dambe biroon qocona shuune beeto tunoon malleteetete. Diiddaaro andi goorooch Wushwush shaaye umiye koce degoonane bi beeto yit gochi qeechina'o kitaamte gabiyooch 11 biroona maachi gabiyooch wotta 19 biroye gatiyoona giddi beetina'o tunoon biritete. Ebiyo koceechi gallaame daaggoona degeto tunoye besheta meeti yeyo shaceemmooch tuni beeto tunoono tiijitete. Tunetaana gochi qeechina'o boono qelli faabirikoona qannayi kemona bare degooche keyooch hakkimi faabirikoon qechona shuunooch niyo beeto tunoon gettete. Ebicho taato degoona dabboon bi geddemmoch echeetete. Gochi qeechina'o budooch moojjetiyona shuune beet gaachechina'o boono qoodona koco hallet shuune malloona gaachecho tune be boono womon gettitete. Ebina boono beem hinnoon shaddoye besheta boono kech asheena'on boono degemmoch bi tuniyon gettit qoyte immechina'o, bare gurmaashe na'o boono gooroon bedaan xaa'och echiyoye besheta, shaa'e shuune gatteena'och gimona gaachecho boono tunemmoch shalgichitete. Shaa'e becho qaawim heeton bi dane gaata, gochi qeechina'o gaachittinon xiishiyoye besheta, kitaamite ikkonomin diciyooch ooge henechone yitinootta, qaaba Bi gime Tophiye macce na'och woraafe buno shaayona maccaafite gidooch, bunoona shaa'e qoppechino doono Kaasahun Taayine. Becho indittinoona kiikkeret shooch ummi beeto bittinona, woraafe gochi qeechina'o gaminona shuuno qaawi heetone. Shaa'e umiyooch giit gochi qeechina'o, boono kitaamitooch beet kocooche degoon dane beeteete yit doono Kaasahune, kaamona boono yeyoon kocooch giddi beetina'o tunoono biritone. Tunetaanam gochi qeechina'o boono iqqo gooroche gooroch bi diccemmoch hakkimmi faabrikon kociyo edakkonam Tophiyech gaannechina'on gattoch giijjoch, woraafe daqqonam yaama shuune beeto tunon malletetonam. Gattonam beshe daachon koberiyoch shaa'e umiyon gochi qeechina'och budoch gaamichonam gaachecho tuniyoch meeti qiicco giibeto tunon bunona shaa'e qoppechino doono Kaasahun Taayi xiishitonam. Goore showechona agete mooshon digenona ubbe gattona qaami wocho imooch qanno qaawihe getete. Kafi guudo Geeshi dubbiyona Dakki katame qeejjocha Bilxiginne Paarti naayinona yaabechina'och ihaato giite. Katame qeejji taate dane moosho kichitaanon Habtaamu Wolde Sillas dabbi mommo giddeemon. Amerike Israa'elna Iraani gine istirateejiyawe shuraarona bi deewa beeti mooshe kaatte hinno immi shiiche qaarona Geeshi dubbiyona Dakki katame qeejjoch goge booye xoobo giite. Amerike Israa'elna Iraani gine istirateejiyawe shuraarona bi deewi beeti mooshe kaatte hinno immi shiiche qaarona Geeshi dubbiyona Dakki katame qeejjoch goge booye xoobo giite. Kafi guude pilaanona umiye yaabe wulleno doono Asmaamaw Addemi biritocha agete daqqona bekke beeti ji'opolitikaawe hinno irtoochi bi gimona wommono no showe toommochi bi shakki beeti hayboon xeppocha digenona tate shaaddona maace daamoch kaatto bekkiibe geta qanniti sanado tunono doono Asmaammi malletetone. Amerike Israa'elna Iraani showochi kotteti gine koyo Afrikooch tuneba Tophiye toommoch bi deewimmi wodde shaahechi istirateejiyawe kebona xuwon sheqqe bariyona Bilxiginne Paarti yaabechona naayo showe ikkittinon kuppi quyoch hakkimmi istirateejiyawe kaatton dabbona maaco kuxxi qaaweti mooshon gawaatona showe archiyaane kaattona irtoochi bi giyachemmochi macco beemmi aaxxe mooshona tuneba maachi showe xuwochi giyachemmoch ishiichi wushiyochi giiti harchiyoone itone doono Asmaammi. Harchiyo icheti goorochi Kafi guude aaco maayidinona inerji yaabe wulleno doono Abrahaami Abaati Bobiriyochena daggi misiraaqoochi gawaate beeti koyo agete daggoochi qaxenechona showe toommoch bi deewi beeti mooshona irtooni qayona kettiyo hakkimmo tunooni malletona Afrikeena Tophiye showe diggittinoon ikonomina diplomaasina hini shabattinne showe tiqqe taate neche toommoch beeyemmi kebooni aalliyochi yaabechona naayina'ona goge digenoon yeshonam goge mashaamona showe ikkittinoon quyo hakkimmi kaattooni yeshona istirateejiyawe shaadde kaattooni maaco kuxxi gawaato qaawommo tunooniye bo malleteto. Naayo tunebam yaabecho mooshena'ooni bariyona maachi showe keboche Tophiyen kicho ebommono waabeti showe tiqqe kaacooni daachecho tuno qaawommo tunoono malletetone. Ebi toobooch Kafi guude pilaanona umiye yaabe wulleno doono Asmaamaw Addemi, guude aaco maayidinona inerji yaabe wulleno doono Abrahaam Abaatin dakka Geeshi dubbiye yaabechina'o, Dakki katame qeejje yaabechina'ona bare bare beggimmi kutina'o dane harchon qodeete getona Dakki katame qeejje taate daniye moosho shakkit qiyo mallete. Gooro deewit ji'ofiizikaale teknolojin gaachona showe maace aachi gaannena'on bari gaachoch shuune beemon Tophiye aachi teknoloji instituto arichite. Faana Miidiya Korporeeshino kichiton Tsiyoon Taaddel. Institute inde daayirekterino Dokter Taammene Hayile Faana Dijitaaloch biritoomon showe maace kichi beet aachi shaagittinoon diciyoch maaco kuxxi shuune bi beemon biritoone. Tophiyoch beet wodde showe maaci aachi qaawona gaacho teknolojina degiyona kociyona shuuno qaawommo tunon biritoone. Beshona showe maaci aacoon kette goommona dano hakkeemmona shaagittinoon kopphiim teknolojin gawaatona konjo ichete itone. Tophiyech oppe aachi iyo giishecho tunon tiiji irtooch mare kaatto imoch shuune bi beemon malletetone. Ebicho Denmarke guuphi kubbaaniyoona gattona beet teknolojin andiriyoch ibariyona shuunoch mashaamiyono malletetone. Mashaami xeppona andire ji'ofizikaale teknolojina'on Tophiyoch gawaatiyemmona gattona beshe shuunena'on gawaatiyemmo tunon biritone. Ebiyo besheta aachi gaachona giddiyona teknolojin halle toommoch gogona kocetinona shuuniyemmo tunon malletetone. Beshona amiyo aalle kitaamitona katamena'och aachi giddiye buchartinon kopphiyoch ooge henecho tunon shalligichitone. Tophiye gujje ministereno Dokter Abiy Ahmed Afrike ikkittinoch artifishal intelijensona dijitale iwe gatte yaabechino tune ukkiretone. Ukkirittino icheto gujjerano Dokter Abiy Ahmed gattona boo bekiit kuppe yaabittinona Tophiye Afrikoch artifishal intelijensona halle shuunon gaamichoch bi gedda beet qiichoch aricho imochiye. Ichet ukkirittine koricho itti dijitale transformeeshinona andire teknoloji daachinon gaamichoch itti geddet qiicho artifishal intelijensona Afriko bi qalon hakkoch daachittinona goge diccoch bi gaachemmoch tuniye qanna deggite immi shalligona kooreto tunon gujje ministere koore kexo malletete. Dijitale teppo umiyona gaamicho, elektronikse qeejje shafrenon shuunoch hecho, halle gattona shuunoch gimo, artifishal intelijense instituton gofiyo ebommono istiratejin kuppe shaaddon kuppe teppon yechito tunon korichocha birete. Tophiye hane gaco kichit qiho bekkiye. Ooget no adde dabbechinot gooroch no qanneta ne nootoch dabbit noon shaahete hane noon yaaba be meheret maam yego geddete chit no adde qanne noon tokki gallaame gooro.